Phone wam hana? Okay. Phone wam kpa wam hana shi mi de pine pine mi. Phone wam ye. Phone wam ngu hana? Phone wam ye. Phone wam ngu ga. Hey. Bagambila la. Me yem sha mi ne o. Me yem Facebook o. Me ga ior kereker u friend a ior hii u lamen o. Man sema number ngo, ma kwagh ne za vough, ne tôô hen o.